Элстиг усар тетклһнә төр хаһлҗанавидн. Таңһчин правительств болн балһсна администрац Деед Яшкуль – Элст ус орулдг эвдрхә сурвлҗ сольлһна туст тоолврарн хувалцв. Әрәсән тосхлтын министерствин дөңг авх болвидн. Өдгә цагт эн төр хаһлһна болн мөңг авх эрлһ федеральн цутхлңгур илгәвидн. Элст водоканалын директор дааҗах цоласн сулдхгдв. Өдгә цагт зөв харлһна органмуд мөшклһнә керг давулҗана. Эн туст гемтә улс цуһар засгла харһхмн гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерств баһ наста арһлачнрас болн социальн предприятьмүдәс грантын дөңгин эрлһс эклҗ авчана. Документиг һаха сарин 4-әс авн хулһн сарин 3 күртл авхмн. Баһ наста арһлачнр болн социальн предприятьмүд грантар мөңгнә дөңг 100 миңһнәс авн 500 миңһн арслң мөңгн күртл эврә бизнес-төсв күцәхд авч чадҗана. Энүг авхин төлә арһлачнр һаруг хамдан 25 процентәс баһ биш даах зөвтә. Дәкәд болхла грант авх цагас өмн 3 җилдән арһлачин үүлдвр күцәх кергтә болҗана. Давсн җил ут тоодан 6 сай 800 миңһн арслң мөңгнә дөңг авсмн. Энүнә ашар 16 арһлачнр эврә предприятьмүдән делгрүлҗ шин үзмҗд күрсмн. Тодрхаһар Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерствин сайтд таньлдҗ болҗана. Эрлһиг Элст балһсн, Пушкина нертә уульнц, 18-гч гер, 434-гч кабинет хайгур орулҗ өгч болҗана. Таңһчин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев «Лесная сказка» бичкдүдин эрүл-менд батрулһна лагерьт одв. Финансин, экономикин болн хулд-гүүлһнә, һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министерствд хамдан көдлҗәх улсла энд амрҗах Луганск Народн Республикин Антрацит балһсна сурһульчнрла харһв. Бичкдүдин төлә цифрин кичәл болн цифрин медрл интерактив давулгдв. Иим кичәлмүд туста медрл авхд нөкд болна. Нүүрләчнрин җисән үй наста баһчудын төлә литературн дакцлһн давулгдв. Эн оюни наадн, энүнд хойр командс төр хаһлҗ, жюрид эврә зөвән медүлнә. Энүнд дегтр умшхдан, урн үгин зөөрт дурта улс орлцв. Дәкәд болхла көвүд-күүкд Достоевскин «Преступление и наказание» үүлдврәр наадҗ, литературин кейс күцәв. Городовиковск балһснд «Надежда» сквер ясгдв. Эн көдлмш балһснд сән таалта бәәдл тогталһна федеральн болн «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн улсин төсвәр күцәгдв. Давсн җил балһсна бәәрн әмтн эврә эн скверд сән таал тогтах гисн аш онлайн кевәр дууһан өгсн хөөн батлгдсмн. Урднь кесг җилмүд хооран скверин ормд хашалгдсн биилдг талвң бәәсмн. Энүг олн әмтн «клетк» гиҗ нерәдҗ йовсмн. Тер җилмүдт эн һазр Башантан баһчудын тааста орм бәәсмн. Тегәд олна шин орм һарх гисиг городовиковцнр ик байртаһар тоссмн. Скверин дизайн соньн тоотар әмтиг соньмсулв. Энд шам, сандлмуд углгдв. 2019-гч җиләс авн Городовиковскд федеральн төсвәр дөрвн олна бәәрн ясгдв. Хальмгт ут тоодан 40 олна аһу бүрдәгдв. Хальмг цуста франц күүкд күн Дельфин Дебре мана таңһчур ирҗ, нүүдл келн улсин тууҗла болн сойлла таньлдҗана. Батайск балһснд төрсн аавнь Дамба Ульчинов Теңгин одмн бәәсмн. Дельфин Дебре Медведевин олна приемнур болн элгн-садан хәәхд дөң күргдг штабур эрлһс орулсмн. Цуг әмтнә нилчәр Хальмгт элгн-садан олх гиҗ тоолҗана. Дәкәд болхла Дебре эврә тохмин тууҗин болн Францд давсн җилмүдин тускар келҗ өгв. «Мазан баатр» бөк сөрлдлһнә фестивальд орлцсн спортсменмүд эврә ухан-тоолврарн хувалцв. Энүнә болн марһанд кесн белдврин тускар РИА Калмыкиян барин цутхлңд давсн брифингд дииләчнр келҗ өгв. Диилвр бәрхин төлә Әрәсә, Хасг орн-нутг, Беларусь, Узбекистан дөрвн орн-нутгудын спортсменмүд дөрлдв. Эдн греко-римск, сул, хальмг үндсни бүс бәрлдәнә, грэпплинг, дзюдо болн самбо бөкин долан янзар чидлән сөрв. Дииләчин нер зүүхин төлә 16 бәрлдән болв. 14 хальмг бөкчнр ирсн гиичнриг диилв. Таңһчин зәңглһнә эв-арһсла давсн күүндврт спортсменмүд эврә зураһин болн иргчдән болх марһасин тускар келҗ өгцхәв. Нарт делкән марһанд хальмг спортсмен негдгч орм эзлв. Хасг орн-нутгин хотл балһснд WKF Kazakhstan Open нарт делкән дөрлдән төгсв. Ик өргн марһанд 650 һар спортсменмүд Казахстанас, Әрәсәһәс, Кыргызстанас, Францас болн Беларусяс орлцв. Әрәсән баһчудын хамцу командын тоод Хальмгин спортсмен, РКСШОР-ин сурһмҗлач Алтана Басангова алтн медаль шүүҗ авв. Күүкнә келсәр, энүнә һол күцлнь Олимпийск наадн болҗана. Эн дөрлдәнә өмн спортсмен хойр долан хонгин белдврт орлцв. Таңһчин комплекс спортын школын сурһмҗлач каратэ спортар 6 настаһасн авн эклҗ соньмссмн. Ода 16-та күүкн спортын мастерин кандидат болна. Алтана Басангова таңһчин болн орн киндр, цуг Әрәсән болн нарт делкән марһаст харсҗ йовна.